آج یہ جو بعد میں دھرنا دیا گیا، ان سب کو پتا تھا یہ مسئلے حل ہوں گے، اور کچھ پیشرفت ہوئی ہے اس پہ، چیک پوسٹیں ختم ہوئی ہیں، اس لیے کہ یہ ہمارے معاہدے میں شامل تھا۔ بعد میں کچھ لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھا کر گوادر میں لوگوں کو یرغمال بنانے کی کوشش کی۔ وہ مجھے بتائیں، یہاں چیک پوسٹوں پہ لوگوں کی تذلیل ہو رہی تھی، ایک چیک پوسٹ ان لوگوں نے ہٹایا ہے، قوم پرستوں نے؟ دروت و دراہباتے گلیں چاروکاں، من شمے کستر زیمل بلوچ، شما چارگا ایٹس بلوچی زیمل آفیشل یوٹیوب چینل ء۔ بی این پی مینگل ء ایم پی اے ثنا بلوچ و مولانا ہدایت الرحمان یک رندے پدا دیم پہ دیم۔ ثنا بلوچ صوبائی اسمبلی ء تران کتگ و گوشتگ کہ اے درستیں موقف مئے بوتگاں۔ بلوچستان ء غیر ضروری چیک پوسٹ دور کنگ بہ باں، ساحل و وسائلانی لوٹ مار کنگ بند بہ بیتیں و گار و بیگواہیں مردم یل کنگ بہ بنتیں۔ وہدے کہ آستہ آستہ اشانی سرا کار کنگ بندات بوتگ، آ مردا گوادر ء دنیا ء مردم مچ کتگ و اے معاہدہانی یرگمال جوڑ کنگ ء کوشش کتگ۔ وہدے کہ آئی زانتگ کہ اشانی سرا کار بوگا انت۔ دومی نیمگا بلوچستان حق دو تحریک ء سروک مولانا ہدایت الرحمان ء جوابی وار کتگ و گوشتگ، شما یک چیک پوسٹے نام ء مارا بدیے کہ اود ء مئے مات و گہارانی تذلیل بوتگ و اے قوم پرستاں دور کتگ۔ آ دگہ چی گوشاں بیا اشکنیں، بلے آئی چی پیسر اگہ چینل سبسکرائب نہ کتگ، چینل ء سبسکرائب، ویڈیو لائک بکنے۔ اللہ ء میارے۔ آج یہ جو بعد میں دھرنا دیا گیا، ان سب کو پتا تھا یہ مسئلے حل ہوں گے، اور کچھ پیشرفت ہوئی ہے اس پہ، چیک پوسٹیں ختم ہوئی ہیں، اس لیے کہ یہ ہمارے معاہدے میں شامل تھا۔ بعد میں کچھ لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھا کر گوادر میں لوگوں کو یرغمال بنانے کی کوشش کی، انہوں نے اسی کو جو ہے اپنا سودا بازی کی کوشش کی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ گوادر کے ساحل، وسائل، سرحدوں کے عوام کے مفادات کا تحفظ ہمیشہ ہم کرتے رہے ہیں اور یہ ہمارا وعدہ ہے، ہم کریں گے۔ کسی کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ کم از کم جو ہے یہ کہے کہ جی بلوچستان کے منتخب نمائندے اس پہ خاموشی اختیار کی ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان کے ساحلی باشندوں کی زمینات، انتقال آبادی، ماہی گیری، غیر قانونی ٹرالنگ کے روک تھام، اور آج سی ایم صاحب بیٹھے ہیں، وہ بالکل میرے خیال میں اٹھ کے اس کو انڈورس کریں گے کہ یہی باتیں تھیں جن کی بنیاد پر ہم 23 کے قریب، 24 کے قریب اپوزیشن کے اراکین نے سپورٹ کیا۔ جام حکومت کے تین سالہ دور میں غیر منصفانہ اور غیر مساوی ترقیاتی عمل کی حوصلہ شکنی کرتے ہوئے تمام اراکین اسمبلی بشمول اپوزیشن حلقوں کو یکساں فنڈز کی فراہمی، حلقوں میں غیر منتخب افراد کے مداخلت کا خاتمہ۔ ثنا بلوچ صاحب، یہ میرے خیال سے آپ لوگوں کے بیچ میں ایک معاہدہ سر، یہ ہوا ہے۔ بیچ یہ اسمبلی میں ہوا تھا، تو کوئی ہمارے، یہ اسمبلی، میری بات سنیں۔ ایجنڈے کی طرف آتے ہیں، یہ تو آپ کا آپس میں جو ہے میرے خیال سے جناب، پارٹی کا جناب اسپیکر صاحب، ایک منٹ، میں صرف اس لیے کہ جنرل پرسپشن عوام میں کہ جی شاید ہم حکومت میں، ہم حکومت میں نہیں ہیں، ہم بالکل ایک جابر ظالم حاکم سے بلوچستان کو نجات دلانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ میں جو پیدا نہیں ہوا تھا، یہ قوم پرست سیاست کر رہے ہیں، یہاں کے لیڈر سیاست کر رہے ہیں، ہم لوگ پیدا نہیں ہوئے تھے۔ وہ مجھے بتائیں، یہاں چیک پوسٹوں پہ لوگوں کی تذلیل ہو رہی تھی، ایک چیک پوسٹ ان لوگوں نے ہٹایا ہے، قوم پرستوں نے؟ ایک چیک پوسٹ کا مجھے نام بتائیں کہ میری وجہ سے چیک پوسٹ ہٹ گیا ہو، کہ یا ماؤں بہنوں کی توہین ہوئی ہو، ایک چیک پوسٹ مجھے نام بتائیں، مجھے نام بتائیں۔ اور مجھے یہ بتائیں کہ لاپتہ افراد کے لیے باتیں تو کر رہے ہیں، ایک دھرنا مجھے بتا دیں کہ ہم نے لاپتہ افراد کے لیے ایک دھرنا دیا ہو، ان لوگوں نے ایک دھرنا دیا ہو۔ یہ ریکوڈک پہ شور کر رہے ہیں، تو ابھی آ رہے ہیں، چند دنوں بعد ریکوڈک کی بھی چیزیں آئیں گی کہ ریکوڈک پہ ٹھیکہ کس کے بھائی نے لیا ہے، چائنیز نے کس کو بلایا، آپ خاموش رہے، آپ کے بھائی کو میں ٹھیکہ دوں گا۔ اس کے انشاءاللہ بعد میں بات کروں گا میں کہ کون اچھل رہے تھے، کون بات کر رہے تھے، پھر میں بتا دوں گا۔ جو ابھی سب سے زیادہ ارسطو، بقراط اور سقراط بنے ہوئے ہیں، وہ ٹھیکے لے کر کے خاموش بھی ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں میں بتا دوں گا۔ یہ اس لیے پریشان ہیں جو سیاسی سودا بازی اور بلوچ قوم کی اس نے سودا بازی کی ہے۔ اب یہ ہم جو ہے نا اوپن عوام کی بات کر رہے ہیں، عوام کی زبان بھی بات کر رہے ہیں، ہم سودا بازی انشاءاللہ نہیں کر رہے۔